Ablade abii kɛ odehe abii, sumɔlɔi kɛ kwɛlɔi fɛɛ, miiŋa nyɛ omanye kɛba Ribi Celebration. Bo ole akɛ Ribi, wɔfaaa wɔnane folo. Ŋmɛnɛ wɔbaje kpo yɛ shia wulu. Wɔma akɛ, onuko akɛ Ribi eba shia nɛɛ mli da, shi ŋmɛnɛ wɔbote mli. Wɔkɛɛ bo akɛ, he fɛɛ ni kusum yɔɔ, wɔbaaya ni wɔbaaje kusum lɛ kɛtsɔɔ. Mi ni mibaye otsiamɛ nɛɛ, atsɛɔ mi Eje, shi kɛ eshɛ kusum be nɛkɛ, tsɛ mi Maku, ni mahere bo nɔ. Ŋmɛnɛ wɔbana Nuumo yɛ biɛ. Wɔbana Nuumo, wɔbaabi lɛ egbɛi, emlitsɔ, kɛ shia ni wɔbote mli lɛ, ni wɔya ni wɔkɛ Nuumo agba. Ofainɛ miiŋa odɛŋ omanye. Manye tsuɔ abla o, te oyɔɔ tɛŋŋ. Odromɔ naa wɔyɔɔ jogbaŋŋ, ni bo hu. Awo, tsɛ lɛ dromɔ naa. Yoo, Nuumo, ofainɛ, klɛŋklɛŋ mibi bo shia nɛɛ gbɛi. Shi masumɔ akɛ obaatsɔɔ wɔ ogbɛi, omlitsɔ, kɛ shia ni wɔyɔɔ mli ŋmɛnɛ. Yoo, shia nɛɛ gbɛi ji Abola Onplakwa. Atsɛɔ biɛ nɛɛ Abola Onplakwa. Ga woleiatsɛ, Ga fɛɛ woleiatsɛ onukpa. Shia ni ji Nii Aboo Kyerekuanda shia. Nɛkɛ gbɛi nɛɛ kɛ otsɛ nɔ pɛ, kɛjɛ Laŋma kɛyagbe Adanshua, kɛjɛ Adanshua kɛyagbe Ablɔbutu. Kɛji otsɛ nɛkɛ gbɛi nɛɛ pɛ, mɔ fɛɛ mɔ ni ele lɛ, ebaamɔ onine shi ebaaba biɛ nɛɛ. Nuumo, wɔbaabi bo, wɔnu akɛ okɛɛ Abola Onplakwa. Ofainɛ, obaanyɛ obatsɔɔ wɔ, mɛni kɛ gbɛi nɛɛ ba loo, kɛ mawie Blɔfo fioo lɛ, mystery ni yɔɔ nɛkɛ gbɛi nɛɛ sɛɛ. Yoo, oyiwaladɔŋŋ. Klɛŋklɛŋ, migbɛi ji Nii Annor Baah. Nii Annor Baah. Miji Ga woleiatsɛ sɛɛkwɛlɔ. Ga woleiatsɛ fɛɛ onukpa, miji esɛɛkwɛlɔ. Shi Nuumo lɛ eda. Wɔ bianɛ po lɛ, enyɛɛɛ eba shia, ni wɔkusum fɛɛ, be mli midamɔ shi yɛ naa, mifeɔ kusum lɛ ha, ni akɛkwɛɔ gbɛjianɔtoo. Efeɔ mi akɛ shi akɛ, nɛkɛ wiemɔ nɛɛ, ni ebaaba, akɛ wɔbaana Abola Onplakwa. Eshishi nɔ mɔ fioo ni yɔɔ mli ji akɛ, wɔ Fantemɛi ji wɔ. Wɔjɛ Moree, Ekwa, Cape Coast, wɔyɛ maŋ ko yɛ jɛi ni atsɛɔ jɛi Ekwa. Wɔjɛ jɛi dani abato Moree. Ni nɛkɛ Nii Aboo nɛɛ, ofainɛ, eji tawulɔ. Ni wolɛnyo kpanaa ni. Nakai bei amli mɔ ko mɔ ko ejaaa wo yɛ ŋshɔ ko ŋshɔ ko mli. Jalɛ pɛ ji mɔ ni eyawo. Wɔ ekɔ elɛlɛ kɛjɛ Moree. Ewili aahu kɛnyiɛ kpokpaa nɔ. Ni eshra shi kɛmiiba, kɛ wɔmiiba biɛ gbɛ, wɔtsɛɔ biɛ gbɛ Bokagbɛ. Ni wɔtsɛɔ amɛ Takoradi gbɛ Anai gbɛ. Ni wɔ kɛji Anai kɔ yɔɔ fã, be etsi elɛlɛ sɛɛ, be ewili fiofio. Wɔ he fɛɛ he ni ebaashɛ ni maŋ yɛ jɛmɛ, kɛkɛ eya hɛ yɛ jɛmɛ, eyatee wu yɛ jɛmɛ, kɛ elɛlɛ. No mli lɛ jeee lɛlɛ ni akɛyawo jeŋ nɛɛ mli. Shi wɔyɛ lɛlɛ ko ni matsɛ egbɛi mɛi ni ji wolɛi amli. Aloo woyalɔi pɔtɛɛ, mɛi pii ni amɛnako nakai lɛlɛ ko naa. Wɔtsɛɔ lɛ Nkomefa. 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 Ekome pɛ ta mli. Ni ehiɔ etabloŋ kɛ efɔɔ yaa. Eyaa ni ekɛduɔ loo lɛ. Lɛ pɛ ta mli ni ekɛfeɔ wu lɛ. Wɔ he fɛɛ he ni ebaashɛ ni ebaana akɛ ato akrowa ko yɛ ŋshɔ naa. Kɛkɛ eyawa jɛmɛ, kɛkɛ etsu nii yɛ jɛmɛ fioo, eha amɛ loo fioo, ehɔ. Ehaa. Kɛkɛ efã nɔ, ekɛɛ oo, enu maŋ ko, eya kɛ maŋ yɛ Ga, Ga, Accra. Ga, Ga, Ga. Mɛɛ nɔ ji Ga? Ni ayakwɛ nakai maŋ ni ji Ga. Wɔ eja naa gbaa hu ni eba. Ebawa Nyanyano. Fɛɛ sɛɛ eyawa Simpa. Ejɛ Simpa, ebawa Senya. Ejɛ Sanya, eyawa Nyanyanu. Nyanyanu ebafɔ yɛ jɛi, ebawo shwie yɛ jɛmɛ. Ni ena akɛ shi akɛ lɛlɛ maŋ eko yɛ Boka lolo. Ni atsɛ kɛ ebi akɛ shi akɛ oyɛ Fante nyo. Ekɛ amɛ wie Fante akɛ oo, Accra wɔ henfa, Accra wɔ henfa? Wɔse, oo, Nkran de ɛwɔ Boka, Boka enu, monkɔ Boka. Monkɔ Boka. Wobɛkɔ akɔto Nkranfo deɛ, na wɔn wɔ hɔ deɛ. No kɛkɛ, eje wo no. Eba wɔ shi. Efɔn kɛjɛ shi. Jeee Ga mita wɔ. Mita Ga ŋtsɔ. Wɔ ni efɔn kɛjɛ shi yɛ, be ni eba shɛ Ga. Nakai beiaŋ mli, afeko Ga abɔ. Abɔ ni bɛ Ga. Wɔ ewie lɛ aahu ni eba. Wɔ diɛŋtsɛ, wɔmaŋ ni fee tɛ, wɔ eyɛ ɔdun, edɔ emumɔ. Ni wɔyɛ blema ko ni mɛi pii le jɛmɛ. Ni ji Abla. Abla ŋshɔnaa. Jɛi ji ni wolɛ amɛkpeleke tɛ anɔ, kɛ oba kpeleke, kɛkɛ amɔ lɛlɛ, kɛkɛ awo nɔ, awo nɔ, kɛkɛ akɛkɔ tɛ, kɛkɛ akɛ ama shi. Aya awo ejɛ lɛ pɛ kɛ eba kpeleke. Ni amɔ lɛlɛ biɛ kɛ biɛ nɛɛ, kɛ mɛi enyɔ, mɔ ko miiba mɔ yi, kɛkɛ mɔ ko miimɔ sɛɛ, kɛkɛ awo, kɛkɛ akɔ, akɛba ama shi. Kɛkɛ elolo ɛ, yɛ mli. Onukpa ni ba wa lɛ, kɛkɛ aha amɛ eko. Ni eba kpeleke, eba hɔ ŋshɔnaa, tɛ kpulu ɛ mli. Ehɔ jɛmɛ aahu ɛ. Esa ni eba maŋ, amɔ yɛ lɛ akɛ esa ni eba maŋ. Ni eba ta ni yɛ ni. Amɛ mɛi ni yɛ ni wɔ Fante mɛi wɔyɔɔ ji, wɔ gali wɔfɔ, kɛ yɔɔ aklɔ. Kɛ wɔjɛ wɔba naa sha loo, aloo wɔwo aklɔ kɛkɛ wɔfɔ gali. Ni wɔba wɔta gali yɛ maŋ mli. Mɛni ba, Fante mɛi, Fante nyo hu ɛ, ni tee eko maŋ. Kɛ eshɛ jɛmɛ biɔ maŋtsɛ, aloo onukpa ni yɔɔ maŋ. Kɛkɛ eya ni na lɛ. No ɛ ni ebi ɛ, ni atsɔɔ lɛ akɛ shi akɛ, ei, shitsɛ ko yɛ biɛ nɛɛ, Numo Laakote Aduawushi yɛ biɛ. Nakai beiaŋ mli ɛ, maŋtsɛ bɛ Ga. Abɛ maŋtsɛ ko yɛ Ga. Lɛ kɛ Numo Laakote Aduawushi pɛ. Nshi. Shi mɛi yɛ Numo Laakote Aduawushi he. Ni ji Abola bii. Ona. Abola bii yɛ. Asɛlɛ bii yɛ. Ona. Mɛi ni ji bii lɛ sɛɛ, amɛyɛ. Wa, ni eba na lɛ, ni kɛ eya tsɔɔ lɛ akɛ, eni ejɛ nɛ. Ni eba ni na maŋ yɛ biɛ nɛɛ. Wa, ni eba kpeleke, esa ni eta maŋ onukpa koni ebɔ lɛ amaniɛ. Ekɛ eya tsɔɔ lɛ. Bɔ ni afee kɛ sane ko ni na lɛ, ele mɔ ni eyabi. Lɛɛlɛŋ, Numo Laakote Aduawushi bahere lɛ atuu. Wɛ Numo Laakote bahere lɛ atuu ɛ, Numo Laakote Aduawushi bato be. Ni ebatsa Abola bii fɛɛ, Abola onukpai, akɛ gbɔ ko ewa to lɛ. Wɛ amɛba ni ekɛ nakai gbɔ atsɔɔ amɛ. Lɛɛlɛŋ, amɛbakpe. Ni abakpe ɛ, ni etsu atsɛ gbɔ. Oo, kɛji kpo nɔ, Abola onukpa, aŋkɛ, oo. Yee, Fante nyo ni ya wo ni bakpeleke ŋshɔnaa yɛ ta mli ɛ, lɛ nɛ lo. Wɛ lɛ ŋtsɛ, Numo Laakote Aduawushi ni efee eyi ɛ ya. Ashi yɛ kusum gbɛ naa, lɛ nɔ ebatsu. Wɛ esa ni akɛ lɛ aba, ede kɛ lɛ atsɔɔ amɛ. Aa, bɛ, tsɛmɛi kɛ nyɛmɛi, ŋgbɔ ni na nɛ, eni ejɛ nɛ, nitsumɔ ni etsu nɛ. Aya awo yɛ Ga, asha lo yɛ Ga. Shi amɛ hu amɛyeɔ nii. Nyɛmi ɛ ko ko sɔŋŋ. Ni Numo Laakote Aduawushi ɛ gbɔbilɔ ni. Wɔ, bɔ ni ekɛ lɛ nshi ɛ wɔ. Ekɛɛ, oo, mibinuu, obuɔ mɔ. Oyɛ kashi. No oyɛ hewalɛ. Atswere hewalɛ. Atswere hewalɛ. Tatsɛ wu ji bo. No ekɛɛ oba pɛtɛ mi, ntsɛ bo mfɔ. Wɛ, ekɛ Numo Laakote Aduawushi ya aahu ni Aŋula ta fa. Ni awu Aŋula ta, eyɛ mli. Ni Katamanso ta fa. Enyiɛ Asɛlɛ bii ahiɛ. Numo Laakote Aduawushi kɛ lɛ ha Asɛlɛ bii. Ni eyanyiɛ Asɛlɛ bii ahiɛ akɛ wɔ leader. Ejaakɛ, eyɛ wɔ naa kɛ nɔ. Eyɛ wɔ ni kɛ gbiɔ loo, kɛjɛɔ ŋshɔ. Be ni eba, be ni eyɛ tu ɛ. Ehiɛ kante, ehiɛ tablɔ, ehiɛ yaa naa fɔŋ. Bɔ gbɔmɔ ko eto ehe. Bɛ ni tsɔɔ akɛ gbɛfalɔ. Nakai bii amli kɛ ofã gbɛ, blema bii amli kɛ ofã gbɛ, kɛ oyɛ wɔŋ ko otsu emli, Nyɔŋmɔ ko ɛ, nakai Nyɔŋmɔ okɛɔ mɛni? Tamɔ Anglican bii ɛ kɛ Roman bii ɛ, kɛ oya, o cross ɛ, okɛfeɔ mɛni? Kɛ wɔ sɛɛ oya, no kɛ oya, kɛ obaasɔle lɛ, no ji ohiɛnɔkamɔ nii, ni ebaaye ebua bo. Nuumo nɛɛ yɛ nakai nibii ɛ, no ekɛ fɛɛ ba. Ah, bɛ nibii nɛɛ ni eyɛ nɛɛ ekɛba eko ato ŋshɔ naa. Ni eko bɛ ni eyɔɔ, bɛ esa ni atsɛ lɛ maŋ ni ekɛtsɔɔ maŋ fɛɛ ni ehu ta aha amɛ dã. Bɔ ni ekpee Abola onukpai akɛ bɛ esa ni aha lɛ akɛ nyɛhaa gbɔmɔ nɛɛ ebaawa wɔ. Nyɛhaa lɛ toi. Bɔ ni jɛ naa, Abola bii ɛ jie biɛ, eha lɛ. Akɛ bɛ Adu Awushi, wɔkɛ lɛ miito sɛɛ. Ona, wɔkɛ lɛ wɔha lɛ gbɛ yɛ sɛɛ. Ona, ejaakɛ Abola bii sɔŋŋ yɔɔ biɛ, wɔkɛ lɛ wo Abola bii amli. Bɔ ni afee kɛ otao lɛ, onine ashɛ nɔ, wɔ wɔtao lɛ, wɔnine ashɛ. Yoo, no hewɔ ebala akɛ shi akɛ, ekɛ Abola bii ɛ bahi shi jogbaŋŋ kɛ maŋ bii ɛ fɛɛ. No hewɔ nɛkɛ shihilɛ ni ebahi yɛ wɔ, ni ehu ta ha amɛ kɛtee kɛba, ta ɛ fɛɛ ni awuɔ, lɛ ji tatsɛ, war leader. Ona, ejaakɛ ana lɛ mli pɛ, bala akɛ nyɛnyɛ nyɛtsɔ Ga maŋ. Kɛ okɛ Abola nyɔ afee nɔ ko, bɛ ona sane ni yɔɔ Abola mli, kɛ abatsɛ lɛ ekwɔ, ekwɔ fe tsu nɛɛ. Blema bii ɛ bɛ ni la akɛ amɛkwɔ, ni amɛjo oblaŋ, ni eyɛ hewalɛ, ni ehe wolo, eshaa lɛ, ebu mama kɛ wɔ. Ona, amɛ nɛkɛ kooloi ahe bo nɛɛ kɛ nibii ɛ, no ji amɛ mama ni amɛbuɔ kɛ tsei komɛi ni afee lɛ tɛtrɛɛ tɛtrɛɛ. Wɛ, eyɛ jɛmɛ hu ɛ, bɛ mitsɔɔ akɛ bɛ maŋ ehe lɛ. Wɛ nɔ fɛɛ nɔ ni baa maŋ bɛ akɛ lɛ feɔ. Lɛ hu ekɛ amɛ feɔ. No hewɔ eshɛ be ni ebatsɛ enyɛmimɛi ayi akɛ shi akɛ obianɛ he ni ebaje nɛ. Nakai Ga ni atsɔɔ Ga Accra, ebashɛ jɛmɛ. Ni dani obaajɛ biɛ ni obaaya Takoradi ɛ, train, ebaaye fe nyɔji ekpaa dani ebaaba. Ni kɛ onyiɛ kɛmiiba hu ɛ, ona ni shi fɛɛ hu baafã. Nɛgbɛ atsɔ? Jata kɛ klaŋ kɛ oseboi yɛ gbɛ. Wɔnyɛɔ wɔnyiɛ kɛbaa. Wɔ, enyɛmimɛi ayi ɛ, akɛ shɛɛ ha train. Akɛ kɛ amɛ train wo amɛ, amɛbaaye be. Akɛ train ɛ bajie amɛ. Kɛ train ɛ bajie amɛ, akɛ amɛbi amɛ, kɛ amɛba nɛ. No hewɔ kɛ egbe loo ɛ kɛba agbɛnɛ, amɛji Gamɛi lɛ loo shaa. Ona. No hewɔ lɛ ji mɔ ni enyɛmimɛi ayi ɛ batsɔɔ Fantemɛi. Amɛba biji loo shaa, ni amɛbafee gblamɔ, gbadu. Bɔ ni akɛfee lɛ round one. Ni kɛ ekɛ loo ɛ kaŋkaŋ ba, wɔyɔɔ nɛɛ, kɛ otee ŋshɔ naa po ni ŋshɔ bashɛ obi ɛ, no kɛkɛ tee wɔ ŋshɔ mli ɛ, obaayɛ lɛ. Loo fɛɛ loo ni otaoɔ obaana yɛ ŋshɔ. No hewɔ bɛ ebala akɛ yei ɛ, kɛ lɛ aloo loo ɛ kɛba, yei ɛ ni kɛjɛ Fante ɛ kɛba, kɛ akɛ ŋshwie shi ɛ, Gamɛi anyɛ afee wɔ loo ɛ kpɔtɔɔ. Wɔ bɛ Fantemɛi, enyɛmimɛi ayi ɛ kɛ Fantemɛi ni maŋbii ɛ, amɛbasha loo ɛ, koni akɛha maŋbii ɛ, koni maŋ onukpai ɛ, amɛha maŋ onukpai ɛ eko, ekɛfã mɛi ni hu amɛhiɛ, hiɔhiɔ bii, kɛ trɔtrɔ kɛ nibii ɛ, ona, kɛ kpaa kɛ nibii ɛ, kɛ amɛ amɛhe. Yoo, bɛ be ni ayɛ mli nɔ, gbo ɛ hu, mɛi komɛi hu bɛ efutu mli, no hewɔ bɛ nii ɛ tsake. Fioo, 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 aahu ɛ, bɛ nuumo ɛ, ebahi shi. Ni ebahi shi ɛ, ni Adu Awushi kɛɛ lɛ akɛ shi akɛ oo, wɔ ni ehiɛ wa, ebɛ bii yɛ pii, shi ebaatao Ga yoo eha lɛ. Mɔ klɛŋklɛŋ Ga yoo ni ebaatao eha lɛ, etao yɛ Asɛrɛ. Ena ŋa yɛ Asɛrɛ. Ja Asɛrɛ sɛɛ nɔ mli agbɛnɛ, maŋ eshwere. No hewɔ ena ŋamɛi pii. Ni efɔ babaoo, ejaakɛ, kɛ nuu yɛ hewalɛ, ni ele akɛ yoo ko, ekɛ yoo ko nyiɛ. Ni yoo lɛ, akɛ shi akɛ ewu yɛ hewalɛ, jeee shika ni eha lɛ. Eya lɛ akɛ mɔ ko yi lɛ, ebaafee mɛni? Ebaatsu lɛ toi ema eha lɛ. Loo ena ŋamɛi babaoo, ejaakɛ eyawu hu ekɛ loo miiba. Eha bo loo. Lɛ ji mɔ ni eha bo loo. Eha maŋ loo. Ni Adu Awushi hu ha lɛ duade, amomi, sɛbɛ, ona, shitɔ, kɛ kpinlo kɛ nibii lɛ, ni kɛ etee gbɔbimɔ eba. Be ni lɛ kɛ ŋshɔnaa loo miiba, lɛ hu ekɛ mɛni? Ɛhɛɛ, jwɛiaŋ loo miiba. Ejaakɛ, ena akɛ bi kpakpa ko ni eyɛ heshibaa. Loo emɔ lɛ akɛ ebi, enyɛmi, enaanyo. Ahi shi nɛkɛ aahu, agbɛnɛ maŋ eshwere. Abaha lɛ shihilɛ, eyɛ jɛmɛ, ekɛ enibii ni ekɛwuɔ ta kɛ wɔji ni ekɛba, ekɛ amɛ bato. Lala nyɛmi kɛ eshɛ afi lɛ, nɔ ni efeɔ ehaa wɔji lɛ, Adu Awushi woɔ lɛ ekãa. Abola woɔ lɛ ekãa. Ni ekɛfeɔ nii. Ŋtsɔ kɛ mɛi ni ba ni amɛfɛɛ amɛbafata he. Ni akɛtsu nii pɛpɛɛpɛ. Atsu nii pɛpɛɛpɛ ji, ebaana akɛ eshɛ he ko lɛ, ekɛ amɛ hi shi aahu lɛ, be ni ana meli ko, ebalande. Meli lɛ balande lɛ, amɛnyɛ torch amɛkpɔ, nakai bei amli Gold Coast mɛi. Kɛ nakai gbɔmɛi ba pɛ, bɛ ni amɛba jɛi, bɛ amɛba mɔ Muslims ni akɛya. Ah, bɛ atswa ŋoŋo. Aduawoshi atswa ŋoŋo akɛ, ah, lɛlɛ nɛɛ ni eba wɔshi nɛɛ, nyɔɔŋteŋ amɛba, ba loo wɔji oo. Eya kɛ amɛ kɛ amɛba nyɔɔŋteŋ. Eya kɛ amɛba, kɛ nyɛ wɔ, eya kɛ amɛba kpa nyɛ kɛtee. Wɔnu shishi, ni wɔmɛi wɔtara shi lɛ, wɔle srɛmɔ. Eya kɛ Aduawoshi lɛ, ewu ŋshɔ. Ni ena ni ewu, eya ŋshɔ. Eshishi ji akɛ shi akɛ, lɛ etsu ŋshɔnaa nitsumɔ, ko gbɔbilɔ ni. Egbɔbiɔ yɛ koo mli. Wɔ ni ekɛɛ, ah, oblanuu nɛɛ ni ejɛ Mure ni ebato mi nɛɛ, wuo ni lɛ ekɛba biɛ. Ni no eya, no ebɛ sane ni wɔtsi wɔbɛŋkɛ lɛ. Ni atsɛ lɛ. Ho, ni atsɛ lɛ nɔ ni ebadamɔ shi. Ewo atale. Etsɛ pla. Pla nɔ ni atsɔɔ. Kɛkɛ pla ni atsɔɔ. Etsɛ. No ji epiɔtɔ ni ewo. Ni ebana afee lɛ amaniɛ akɛ oo, bɛ lɛlɛ ko ebakã shi. No amɛna nɔ ni ji ni naakpɛɛ nibii lɛ, eyɛ kɛjɛ blema momo. No bɛ lɛ gbɔ ji lɛ ni ebato amɛ. No eya ni eyakwɛ nɔ ni hewɔ ni amɛba. Lɛ gbɔ lɛ, nɔ ni wɔbi ji, kɛji nɛkɛ gbɔ nɛɛ tee ni eba dɔŋŋ, bɛ amɛnine eshɛ amɛsɛɛ. Shi ole akɛ shi akɛ lɛ ji amɛ Nyɔŋmɔ ni ajie lɛ, ajie amɛ. No ewa wo lɛlɛ. Ŋkome fa ni etsi sɛɛ. No ekɛɛ ewili biɛ, ewili biɛ, ewili biɛ, ewili biɛ. No ekɛɛ nyɛkwɛ wɔsɛɛ mɔ lɛ, nyɛbana tableau lɛ mli. Eshi etu nyɛ kɛ nibii fɛɛ, ekɛɛ ewili biɛ, ekɛɛ. No mli, ŋkome fa ni akɛɛ ewili. Bo ota shi, okɛɛ ewili nɛkɛ, ofee nɛkɛ. Bɛ lɛlɛ ya. Lɛ mɛi enyɔ ta mli, mɔ kome pɛ. Ni ebatee lɛ ni ashɛ lɛlɛ. Nɔ ni tsɔɔ nɛɛ, abu we. Onukpai amɛbu ni adamɔ shi ni akwɛ akɛ mɛni baaba nɔ. Nyɛmɛi ni nyɛbu ni mɛni baaba nɔ nɛɛ, bo onyɛɔ osɛɛ lɛ kɛjɛ biɛ kɛya. Yoo, ni ebatee lɛ, ni amɛha lɛ antswele, ni ekɔ lɛlɛ. Nakai bei amli lɛ, lɛ nɔ ni enuɔ, amɛmɛi ni amɛba, amɛnuuu. Amɛ hu nɔ ni amɛnuɔ, lɛ hu efee mɛni? Enuuu. Shi akɛni Nyɔŋmɔ he yɛ gbeyei hewɔ, amɛwiemɔ hu awiemɔ. Ni blema bii lɛ, ni amɛyɛ watch bɛ, no akɛ akwɛ Nyɔŋmɔ pɛ, ale bɔ ni atswa. No nakai sign ni efeɔ, kɛ nii ni efeɔ, amɛ amɛna. No amɛ amɛ sign ni amɛ efeɔ, lɛ hu ena. Ni amɛhiɛ mli aahu. Ni amɛkɛɛ oo, lɛlɛ ŋkpɔmɔ nɛɛ, gbɔmɔ akpa ni. Bɔ ni amɛkɛ lɛ tee amɛdamɔ lɛ ko ni agbele mama, tina pa, sardine, nibii kpakpai, ole bɔ fɔmɔ lɛ amɛtsiɔ amɛdaa. Whisky kɛ nibii. Oo, nuumo nɛɛ kɛɛ oo, esumɔɔɔ eko kwraa. Kɛ abi lɛ akɛ esumɔɔɔ nɛɛ lo, kɛɛ esumɔɔɔ eko. Kɔmɔ ni eye tsi lɛ mli nɛɛ. Shika po ni agbele naa kɛɛ esumɔɔɔ. Esa ni ŋmɛnɛ. Kɛkɛ ewo esuɔmɔ he ko kwraa, ni amɛgbele he ko ni efee tamɔ hostel. Esuɔmɔ Aligidon. Nɛkɛ mama nɛɛ, no ji Aligidon. Wɔsimo kɛ wɔmama ni wɔbu wɔ nɛɛ. No nɛɛ, no nɛɛ amɔ mi. Ni egbɛi mɛi kɛɛ ebɛ, ni wɔ enɛ esuɔmɔ. Ni awo aha lɛ, kɛ aha bo kpo lɛ, nakai bei amli kpo lɛ, daa fe ŋmɛnɛ kpo ekpaa. Ni akɛha lɛ. Wɔ ni baaba. Ni amɛnɔ amɛtsɛ esɛɛ, ni amɛkɛɛ lɛ akɛ, ei. No nɛɛ yaa nɛɛ, esa ni wɔha lɛ nɔ ko. Koni afee kɛ wololelɔ ko yɛ jɛmɛ. Mɔ fɛɛ kɛ nilelɔ ko yɛ jɛmɛ, aloo ni ekɛbua amaniɛ kɛha future. Wɔ ni amɛha lɛ stick ko. Ni baana akɛ nakai stick lɛ, kɛ nyɛshɛ Nuumo Laakote Aduawu shishi a, afee stick lɛ jɛmɛ. Akɛni wɔ, mi kansu akɛbaha Laakote Aduawu shishi, wɔnyɛɛɛ wɔfee. Shi mɔ ni kɛha ni ji etsɛ ni bato lɛ wɔ. Wɔ amɛbaafee nakai stick lɛ. Nakai wɔfee lɛ tamɔ bɛ wɔka. Wɔŋtswa, wɔŋpleniai. Ona, nakai blema bei amli lɛ. Kɛ mɔ ko kɛ nii ha bo, aloo ato nɔ ko awo no yɛ papa, okafeɔ mɛni? Lɛ okɛha jogbaŋŋ. Nsɛɛ nɛɛ nɔ gbekɛbii mamɔ shia, aloo wɔyɔɔ lɔle shi. Oshia nɔ obaama, o papa gbɔ ko adumɔ nɔ, loo mami gbɛ. Wɔ ni kɛ stick lɛ ba, be ni ebaya kpeleke abu. Ni ebakpeleke ni amɔ lɛlɛ mli ni agbala. Bɛ esa ni abama. Lɛ loo nibii lɛ. Ni eba, nibii ni eyana yɛ lɛlɛ mli lɛ kɛ enɛ mama esumɔ. Wɔ kɛ stick lɛ baha etsɛ. Ekwɛ afee lɛ amaniɛ akɛ nii tee lɛ, nɔ ni eyana. Ekomɛi ŋkɔ, ko ekomɛi, enɛ ji koni ana akɛ shi akɛ nyɛ maŋkrɔ fɛɛ. Ona, wɔ ni kɛbaha Laakote, Nuumo Laakote Aduawushi. Ni ekɛto. Wɔ lɛ, kɛ blɔfomɛi fɛɛ ni baaba nakai stick lɛ ji nɔ ni ka, yakpe okɛ ewo nɔ pɛ. Ana akɛ shi akɛ British bii. Mɛi komɛi batsɔ biɛ da. Kɛ ajie nakai tso lɛ kpo pɛ, bala kɛ. Ni Ga kutsei kpawo lɛ fɛɛ nakai tso lɛ bɛ mɔ ko ko shĩa. Nuumo Laakote Aduawushi shĩa pɛ eyɔɔ. Yoo. Jɛjɛ mɛi nɔ. Nɛkɛ nuu nɛɛ, ni ji Nii Abo Oteku Anaa, Oteku Ɔnda, Otetu Ɔnda, kɛ nu tu yɛ, tatsɛ ni, kɛkɛ ni eye. Bɛ, no ji egbɛi. Egbɛi. Sabla ji Otetu Ɔnda, Otetu Ɔnda, ona. Shi egbɛi ji Nii Abo Kyerekuanda. Ona, sabla gbɛi, Otetu Ɔnda, kɛ nu tu gbɛi. Esa ni, efeɔ tamɔ nakai yɛ jwa, bɛ esa ni akwɛ. Nɔ ni ba, ekwɛ ta ko mba, ya tatsɛ ni. Ni Abola bii lɛ, Abola bii lɛ hu yɛ ŋmɛlɛ ko. Ni amɛ hu amɛtswa. Wo nakai ŋmɛlɛ kɛba ni oja. Nakai ŋmɛlɛ nɛɛ, lɛ hu Abola weku lɛ. Tamɔ wɔyɔɔ Fante gbɛ ko shɛ, Dentifo kɛ Tuafo lɛ. Ona, amɛyɛ Dentifo kɛ Tuafo. Nɛkɛ ŋmɛlɛ nɛɛ, lɛ hu Abola, ni ji Abola mashi nɛɛ fɛɛ, lɛ hu eyitso nɛ. Kɛ ayata, ayata, ni tɛ te shi, aloo ayata kpe maŋ, Abola weku fɛɛ, kɛ akɔ ni atswa mli, gbangba ala akɛ, atsɛ mɔ fɛɛ mɔ. Ni amɛshwa asafo. Nakai bei amli kɛ asafo, kɛ asafo yakpeɔ. Wɔ Abola bii amɛkɛ Ŋleshi asafo tee yakpe. Ni Ŋleshi bii ji amɛ. Ni amɛhe ŋmɛlɛ. Ni amɛkɛtee. Ni amɛ nuumo lɛ etee ewo yɛ gbogbla. Efee ewo yɛ gbogbla. Wɔ eto be nɛɛ ba. Ni abɔ lɛ akɛ, ah. Enu ni awie ni ewu nu nu. Ni atsɛ maŋ kpe yɛ. Ah, no te fioo te ayakɔ nɛkɛ ŋmɛlɛ nɛɛ. Oh, ekɛɛ hoo, mɛni nyɛshe gbeyei? Mahe amɛdɛŋ kɛba. Wɔbaafã asafo. No mli lɛ, amɛkɛɛ atsu akɛ onyɛ akɛ, mɛni wɔkɛɛ wɔmiiba naa nɔ. Ɛɛ, blema bei amli nakai. No kɛ nyɛyɛ hewalɛ, wɔmiiba naa nɔ. Anɔ. Ni wɔdara ko lɛ, afeɔ wɔ ŋshɔnaa. Obaanyɛ lɛ lo? Ekɛɛ akɛ manyɛ lɛ. Kɛ obaanyɛ, nyɛ nɔ. Kɛkɛ wɔgba tsu lɛ. Wɔ ŋshɔnaa biɛ wɔnɔ wa, kɛ ojɛ ŋshɔnaa ni ole nɔ moŋ, bɛ yaka gbɔmɔ ji bo. Agbɛnɛ ŋshɔnaa hu ejɛ nɔ wɔfɔ̃ abɔtiri awoɔ mɔ kɛtswa shi. Ona, asha mɔ nane, ogbla. Wɔ ŋshɔnaa biɛ wɔhiɛ wa. Wɔ nɛɛ fã, Abola asafo. Ni Ŋleshi hu fã asafo. Ni ji British Accra biɛ, amɛyɛ asafo. Ɛɛ, amɛmli wa. Dado baanyɛ otsɔɔ amɛ nɔ. Jeee nɔ ko bibioo. Abola fã asafo, Ŋleshi hu fã asafo. Ni ayakpe, ni ayakpe yɛ, akpe yɛ prison nɛɛ. Ena akɛ fee petrol shell lɛ. Sɛɛ hiɛ. Ɛɛ, bɔ ni amɛba, Abola eshɛ jɛmɛ momo. Ni ema amɛ. Abola sumɔɔɔ ni amɛba amɛshĩa mli, amɛbote amɛshĩa mli. Oh, wɔba, wɔkɛ nyɛ baanɔ, wɔba nyɛshĩa wɔbaye. Ni start atsu lɛ nɔ. Jeee ni akɔ tso kɛmiitswa yi. Shi pan to pan. Anu atsu, ata nu, ata nu. Lɛɛlɛŋ, ni anu awe bɛ, amɛhiɛ ŋmɛlɛ. Ni amɛkɛ lɛ, amɛkɛ atswa, akɛ jofu. Mɔ ni hiɛ hu hewalɛtsɛ. Dani obaahe yɛ edɛŋ, ebaagbe bo. Kɛ egbe bo, onyɛŋ ohe yɛ edɛŋ. Ona bɔ ni eyɔɔ, akɛ akɔ ja tsɛ. No hewɔ hiɛ ni mumɔ ko yɛ mli. Kɛ akɛɛ abo pɛ, ni oyusu pɛ, ni asɔle pɛ, ni otswa nɔ, ni ehiɛ ni o. Anyɛmi, ahuna, Abola bii ani ni tsɔ Ŋleshi bii ani. Agbɛnɛ Ŋleshi bii ya sɛɛsɛɛ. Amɛtsi amɛ aahu kɛ awa Piccadilly. Bɛ jɔ aga, kuma fia mɛ yakɛ. Amɛnyɛ amɛnɔ, amɛwo kɔɔle. Ni bɔ mɔdɛŋ, yakɛ mɔ ni hiɛ ŋmɛlɛ, kɛ etswa, etsɔ webii asɛɛ. Nyɛba asɛɛ. Nyɛkaya hiɛ, mɛni nyɛba asɛɛ, kɛ ŋmɛlɛ tsɔ amɛ. Ni akɛni ŋmɛlɛ hu jɛ Abola, kɛ atswa ni akɛtsi amɛsɛɛ, bɛ amɛ hu ni egbla amɛ. Aahu. Ni elɛ bahi akɛ nu. No hewɔ nɛkɛ Nii Abo Tsekuana nɛ. Ni amɔ lɛ. Kwɛ. Bo onyɛmi. Ni he odɛŋ kɛya. Ni eji lɛ aahu. Ni ekɛ lɛ kpa shikpɔŋ fɛɛ. Eji lɛ, eji lɛ, eji lɛ, eji lɛ butuu. Nakai bei amli kɛ akɛɛ ayi bo lɛ, akumɔ wui, akumɔ wui, akɛ nii nɛɛ kumɔ wui. Ni ehe ŋmɛlɛ. Ni ehe ŋmɛlɛ nɔ, ni ebo Abola asafo. Ni atswa mli, ni akɛ, bɛ sane. Ŋleshi bii amɛfee mɛni? Amɛwo amɛnine. Ni amɛwo amɛnine. Ni akɛ ŋmɛlɛ ba Abola. Nuumo, kɛ mifo naa, nɛkɛ ŋmɛlɛ nɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ yɛ hegbɛ akɛ emɔ mli, aloo ayɛ mɛi ni amɛmɔ nɛkɛ ŋmɛlɛ nɛɛ mli ni amɛtswa ŋmɛlɛ? Miiba jɛmɛ. No hewɔ ni ekɛ ŋmɛlɛ ba Abola, ni Abola onukpai fɛɛ kpe. Ni akɛɛ oo, bɛ esa ni ŋmɛlɛ ahi edɛŋ. No hewɔ dani ejɛ ni ŋmɛlɛ nɛɛ baje shia nɛɛ nɔ nɛ, more than, efee afii 800 loo afii akpe, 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 akpe pii. Shi ŋmɛlɛ nɛɛ, taakɛ bɔ ni obi lɛ, bo etswa, kɛ ona mɔ ko baatswa, bɛ ejɛ Abola nɛɛ. Aloo mɔ ko baahiɛ, bɛ ejɛ shia nɛɛ. Kɛ mɔ ejɛɛɛ shia nɛɛ, ehiɛɛɛ mli. Aloo ejɛ Abola. Ejaakɛ kɛji Ga maŋtsɛ, kɛ Ga maŋtsɛ miiba, akɛjɛɔ biɛ, kɛyanyiɛɔ Ga maŋtsɛ hiɛ. Ni atswa, ni Abola bii lɛ na akɛ, amɛtao mɔ ni bɛ tɛ fã. Ona, wɔkɛ wɔ ta. Wɔ ŋmɛlɛ nɛɛ, eyaaa he ko, he ko, he ko, shia nɛɛ pɛ eba. Shia fɛɛ shia ni yɔɔ Abola mli lɛ, eboteɔ jɛmɛ. Shi jeee shia fɛɛ shia ni nine taa yɛ. Shia kome pɛ fata wɔ ni nine taa, eji Mankata. Asafoatsɛ Mankata wɔ. Amɛ pɛ amɛnine ta ŋmɛlɛ nɛɛ. Shi Abola shia ni wɔlɔ mli yɔɔ, jeee mɔ fɛɛ mɔ nine ta nɛkɛ ŋmɛlɛ nɛɛ. Ni wɔ ŋmɛlɛ nɛɛ yɔɔ biɛ nɛɛ, ejɛ hiɛ waa hewɔ kɛ shihilɛ kpakpa hewɔ nɛkɛ nibii nɛɛ baje biɛ nɛɛ. Nyɛtswaa ni omanye afee wɔnɔ. Nuumo, owie, wɔkase nii, otsɔɔ wɔ nii pii, shi lolo otsɔɔko wɔ nii ni hewɔ ni nyɛna nakai gbɛi, ni ji shia nɛɛ gbɛi, ni ji Abola Ɔmpra. Ɔmpra kwa. Ni wɔna nakai gbɛi ji, nuumo ɛ ni ba kɛ amɛ bahi shi, gbɔ ni, ni ji Fantenyo ni. Wɔjɛ Moree, Moree, Anana family. Agbɛnɛ ni kɛ amɛ bahi shi akɛ gbekɛ kpakpa hewɔ, obote. Ni wɔna Abola bii ɛ, aduawu shi ŋmɛ gbɛ. Ni Abola bii ɛ ha wɔ biɛ nɛɛ. Ni wɔ be ni eha wɔ biɛ nɛɛ, biɛ ji family namɔ. Ni kɛ shi etsitsi kɛ oma kɛ shi akɛ oo. Be ni tsɔɔ akɛ ebɛ folo. Nitsumɔ ni ebatsu eha Abola kɛ Ga, efeee folo. Ni wɔfee lɛ Abola Ɔmpra kwa. Yoo, bɛ, small lɔi, kɛ kwɛlɔi. Wɔna nii ni hewɔ ni atsɛɔ shia Abola Ɔmpra kwa. Tsɔɔ akɛ kɛ okɛ mɔ ko bahi shi, ni okɛ lɛ hi shi, shi kpakpa, ona nii, ni obɛ efolo, ejaakɛ gbɛ fɛɛ gbɛ nɔ ebaashi bo nɔ ko. Nuumo, yɛ ŋmɛnɛ kusum nɛɛ, efeɔ mi akɛ wɔyafo wɔhe fioo shi wɔba mla be ni wɔbashɛ biɛ. Kusum ni eyɛ feemɔ ni ji ŋmɛnɛ afee fɛɛ eta. Ofainɛ obaanyɛ ni ogbala kusum nɛɛ mli fioo kɛha wɔ nii ni ŋmɛnɛ afee nɛɛ. Yoo, kusum ni wɔfee ŋmɛnɛ ji, jemawɔji ni Nuumo ɛ kɛba, Nii Abo Tsekuana kɛba. Kɛ eshɛ afi ɛ, wɔyeɔ yɛlɛ kɛ toolo. Wɔyɛlɛ ni wɔyeɔ, wɔkɛfeɔ kpɔtɔŋkpɔtɔ. Kpɔtɔŋkpɔtɔ mɔ fɛɛ mɔ yeɔ. Biɛ nɛɛ mɔ fɛɛ mɔ kɛ oba biɛ, ojɛ Osu oo, ojɛ Tamale oo, ojɛ Kumasi oo, ona, oba obaye eko. Bɔ ni osumɔɔ ni oye, oba obaye. Bɛ ni tsɔɔ akɛ Nuumo ɛ eha ewɔji ɛ niyenii amɛye. No hewɔ nɔ ni eshwɛ yɛ sɛɛ ni ji, ŋmɛnɛ wɔtsɛɔ lɛ salaka niyenii aho. Bɛ esa mɔ fɛɛ mɔ afee mɛni? Abaye eko ni efee odase. Wɔ gbɛjianɔtoo ni wɔkɛfeɔ nɛkɛ kusum nɛɛ. Yoo, Nuumo, kɛ wɔbaabi kɛtsa nɔ, mɛɛ kusum kɛ mɛɛ kusum ni shia nɛɛ feɔ? Ejaakɛ wɔle akɛ wɔyɛ shiai ni amɛduɔ ŋmaa, ni amɛyafaa ŋmaa, ni amɛfeɔ kusum ni tsla nɔ kɛ tsla nɔ. Yɛ biɛ hu ɛ, mɛɛ kusum kɛ mɛɛ kusum ni nyɛfeɔ? Apart from ŋmɛnɛ kusum nɛɛ ni afee otɔ nɛɛ, pɔtɔpɔtɔ nɛɛ, ni mba ni nɛɛ ko edɔ mi mɔ, eho he. Ni afee ni maŋbii fɛɛ kɛ sumɔlɔi fɛɛ ba ni amɛkɛ amɛnine eba mɔ kami yɛ biɛ. Apart from nɛkɛ kusum nɛɛ, mɛɛ kusum eko yɛ ni afeɔ? Ni wɔba ni na Nuumo Alaa Akote Adu Awushe, lɛ ji gbɔbimlɔ, eduɔ ŋmaa, kɛ eshɛ afi ɛ. Ni kɛ ebaadu ŋmaa, ebatsɛɔ ebi lɛ akɛ oo, wɔto oyawa mi. Ni wɔkɛ lɛ yaa ŋmaa ŋmɔ mli. Ni eshɛ efaa be hu, wɔkɛ lɛ faa. Shi akɛni ekɛ ŋshɔnaa nitsumɔ ha lɛ, kɛ afa ŋmaa ta, lɛ ji mɔ ni eya kɔɔ loo kɛjɛɔ ŋshɔ mli kɛba, ejaakɛ akɛ abele pɛ yeee nii. No hewɔ ebaaya ni ebaatao loo ɛ. Kɛ atao loo ɛ kɛjɛ ŋshɔ mli ni ekɛba, ni ekɛ loo ɛ baaba ni ebaaja aha akutsei kpawo ɛ. Kɛ eja, eha akutsei, Ga akutsei kpawo ɛ, eja eha amɛ. Ni Dantu baaye nɔ klɛŋklɛŋ. Dantu baaye nɔ klɛŋklɛŋ. Kɛ Dantu gba kɔŋ, bɛ ni tsɔɔ akɛ ena loo kɛgba. Kɛkɛ eha Ga fɛɛ, bɛ Ga fɛɛ, Gamɛi ebu amɛnaa otsi enyɔ. Kɛkɛ Ga fɛɛ eye nakai kɔŋ. Ni nakai kɔŋ ni ayeɔ, wɔ hu wɔyeɔ eko yɛ biɛ. Ejaakɛ hu wɔyɛ Alaa Akote Adu Awushe shishi. Nɔ ni eyeɔ, wɔyeɔ. Wɔ hu wɔ nɔ ni eyeɔ, wɔ hu wɔ mɛni. Hɛɛ, ejaakɛ otee mɔ ko maŋ ni eyeɔ kɔmi. No, bo esa ni oye eko. No, nɔ ni wɔyeɔ, Alaa Akote Adu Awushe, wɔ ele akɛ ebaaye. Koni lɛ hu nɔ ni eyeɔ, no mɔ hu aye. No hewɔ ekomefeemɔ ni yɔɔ. Nɔ ni ani, ebaa lɛ nakai nɛɛ. No hewɔ ji ŋmɛnɛ, nɛkɛ loo kɔmɔ nɛɛ, ni wɔtsɛɔ lɛ ŋshɔ bulemɔ. No hewɔ ni wɔfee wɔkusum nɛɛ wɔta nɛɛ. Wɔha wɔjɛmawɔji anii yɛ ni. Wɔgbe naa ŋmɛnɛ nɛɛ, nyɛ wɔshi kpee. Ni ŋmɛnɛ wɔfee kusum. Ju ni baa nɛɛ, kɛha Jufɔ, wɔbaakpa okpɔlɔ. Okpɔlɔ kpamɔ, ekɛ wɔtee wuɛ. Kɛkɛ wɔkɔ loo shɔ. Akɛ loo ɛ baaba. Akɛ kaŋkaŋma baaba, maŋ baaba. Kɛkɛ blɛoo mli akɛ tsile ba. No hewɔ nakai loo ɛ ji nɔ ni akɛfeɔ mɛni. Gamɛi fɛɛ kɛyeɔ kɔŋ. Wɔ bɔ ni gbɛjianɔtoo. No hewɔ wɔ hu, wɔ personal nitsumɔ ni wɔtsuɔ ji, wɔbuleɔ ŋshɔ. Mɔ ko buleee ŋshɔ. Wɔ Aboo Tsɛkwanda, Ga Wolɛiatsɛ. Wɔji mɛi ni pɛ, wɔfã wɔlɛ naa kɛ bo yaa ŋshɔ mli. Ona, ni wɔbi ji ŋgbeji namɔ yɛ ŋshɔ naa, mɛi fioo naa Gamɛi hu. Esa ni amɛkwɛ ya, be ni maŋ da bɛ ana eko. Wɔbua amɛ eko maŋ naa, kɛ wɔha amɛ, Ga akutsei kpawo ɛ. Ona, Ga akutsei kpawo ɛ. Nyɛyaa, nyɛkɛ loo aba. Loo ni akɛbaaba klɛŋklɛŋ, akɛbaa shia nɛɛ. Ni ji Ɔmprakwa Ga Wolɛiatsɛ. Nii Aboo Tsɛkwanda. Wɔ akɛbaa jɛ nda. Dani wɔbaaja. Wɔha shia kpawo ɛ fɛɛ. Dani kɛ eko ko yɛ sɛɛ naa tee eko naa kɛ eko ba. No kɛ eko ya shia kpawo ɛ. Be no lɛ, wɔtsu kusum ɛ wɔta. No hewɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ nɛ. Yoo, mpaakyɛw mabi bo ekoŋŋ. Nɛkɛ loo nɛɛ kɛ akɛba, mɛɛ shia ni akɛyaa klɛŋklɛŋ? Loo ɛ kɛ akɛba, wɔkɛyaa Naa Ewe klɛŋklɛŋ. Kɛ wɔjɛ Naa Ewe, wɔbaaya Dantu. Kɛ wɔjɛ Dantu ɛ, wɔbaaya Kɔle We. Kɛ wɔjɛ Kɔle We, wɔbaaya Sakumɔ. Kɛ wɔjɛ Sakumɔ, wɔbaaya Ga Maŋtsɛ We. Ona, kɛ wɔjɛ jɛi, wɔbaaya Abola. Abola, ni wɔtsɛɔ jɛi Abola Kpatashi. Abola Maŋtsɛ, wɔkɛ eko yaa jɛmɛ, wɔkɛ eko yaa Maŋkata, ni ji Abola mli. Ona, wɔ akutsei kpawo lɛ, ni yɔɔ Ga, wɔkɛ nɛkɛ loo nɛɛ fɛɛ eko yaa jɛi, ni wɔma amɛna akɛ, be loo lɛ ba, kɛ wɔkɛba, akɛ tsu kɛba, no bɛ jɛmɛ, oyɛ otutu ko ma shi tamɔ nɛkɛ, mɔ fɛɛ mɔ eko yɛ shia. Ga shia fɛɛ ni obaaya, obaana otutu lɛ ni yɛ jɛmɛ. Kɛ akɛba naa ni mɔ ko mɔ ko lɛ, abaatsi ashwie otutu lɛ nɔ. Loo lɛ yoo fɛɛ yoo aloo onukpa fɛɛ, mɔ fɛɛ mɔ baaba shia ni ebaaba ni ena pɛ, belɛ ashia kɛ loo ni abule ŋshɔ ni akɛba nɛɛ, abaaba yi. Ona, kɛ aba yi lɛ, kɛkɛ, kɛ aba nɛkɛ loo nɛɛ yi lɛ, kɛkɛ efee mɛni, kɛkɛ efee, kɛ onukpai ni baaba fɛɛ, ekɛ abo amama ni akɛ oo lɛɛlɛŋ, atee ŋshɔ bulemɔ wɔ, akɛba. Wɔ bɔ ni kusum lɛ yɔɔ lɛ nɛ. Nuumo, kɛ mabi sane ko fioo, ejaakɛ, wɔ ni wɔnu shishi akɛ, Nuumo Aduawushi mɔ ni nyɛbabi gbɛ aloo nyɛbato. Wɔbato. Ɛhɛɛ. Shi ni otsɛ ŋshɔ bulemɔ kɛ loo lɛ hamɔ. Kɛ minu wɔ shi wɔnu Nuumo lɛ gbɛi yɛ mli. Ni otsɔɔ akɛ kusum. Dabi. Otsɔɔ akɛ kusum naa. Kɛ nɔ ko lɛ nyɛyaa Nuumo lɛ jɛi. Ni ji klɛŋklɛŋ. Ni wɔ ni nyɛyaa Nuumo lɛ jɛi klɛŋklɛŋ. Be miikwɛ akɛ ŋshɔ bulemɔ, shikpɔŋ loo lɛ, ebaaya jɛmɛ klɛŋklɛŋ. Ni wɔkɛ fɛɛ nakai, ofainɛ, ogbala mli shi watsɔɔ ni. Kɛ wɔtsɛ Naa Ewe lɛ, wɔtsɛ Aduawushi gbɛi. Oh. Lɛ ji Aduawushi, lɛ nɔ ji Naa Ewe lɛ. Oh, okay. Ona. Kɛ otsɛ Naa Ewe pɛ, be ni tsɔɔ akɛ Aduawushi gbɛi otsɛ. Kɛ onyɛɛɛ otsɛ Nuumo Aduawushi gbɛi, ni otsɛ Naa Ewe lɛ, lɛ ji Naa Ewe lɛ. Ona, lɛ ji pillar, lɛ nɔ ji Aduawushi lɛ. Ona bɔ ni eyɔɔ lɛ. Palace ji Naa Ewe lɛ. Ona de ami, shi eshia de wɔ ji Osamatsoŋshi. Ona. Jeee Aduawushi We. Eh? Shi Osama Tso shishi. Eshia yɛ jɛi, ni jɛi ji ewɔ, ekɛ jɛmawɔji ewɔ. Gbatsu yɛ jɛi. Ona. Shi kɛ ya mɛi bɛ ŋɔɔ ni yakpe yɛ. Ni kɛ amɛya palace. Ni efee jɛmɛ akɛ Naaye We. Bɛ Naaye bii fɛɛ kɛ wɔbaakpe yɛ. Ejaakɛ he ni eyɔɔ, ayaa tsu sɛɛ kɛba jɛi. Ona, etamɔ biɛ. Kɛ otee tsu sɛɛ, otee kɛ pampi nɛɛ, okulafo ji bo, obaaa biɛ. Bo ona nii ami. Kɛ okulafo ji bo, yɛ kusum ni abaafee aha bo dani obaaba. Shi kɛ otee tsu sɛɛ, obaadamɔ kɛ okɛ nii baaha mɔ ko yɛ biɛ. Obaadamɔ agbo lɛ naa. Nɔ ko aha. Ejaakɛ Rɔmɔ ashia, etselɔ ashia. Awo ni tsuru yɛ biɛ, awo ni diŋ yɛ biɛ. Wɔ ni yɛ ŋsɔŋ, onu okɔ trouser kɛ edi olo. Mi nɛ nɔ ko. Mi gbɛ na ni mi ni ma ka kɛ. Eko lɛ oko kɛ to ti ka, se eko wo to ye ka. Wo. Agbɛnɛ kɛji owo tamɔ shoe nɛkɛ, nɔ ko ni ala sɛɛ lɛ, obaanyɛ enter. Shi kɛ owo shoe, nɔ ni ala sɛɛ, kɛ oshɛ pampi nɔ obaajie. Kɛ obu fai, obaajie. Ona nii ami, ebaaa biɛ. Oshia Katanyua, kɛ hu kɛba biɛ nɛɛ. Wɔ bɔ ni eyɔɔ lɛ biɛ nɛɛ. Oo. Lɛ akɛ ŋmɛnɛ, okase nii, ejaakɛ mikase nii. Ni jeee Gamɛi ji amɛ, amɛfee Gamɛi, ejaakɛ Gamɛi kusum fɛɛ ni afeɔ, afeɔ. Wɔle akɛ kɛ wɔbote Ga shia komɛi mli lɛ, akɛ toota bote jɛmɛ. Nakai nɔŋŋ ni biɛ hu, akɛ toota boteee biɛ. Wɔyɛ Kinka Gbɛ nɔ, wɔle akɛ shia komɛi yɛ mli ni akɛ boteee mli, nakai nɔŋŋ ni shia nɛɛ mli, akɛ boteee mli. Ani wɔle hu akɛ kɛ yoo okulafo ji bo, ayɛ kusum ni afeɔ aha bo dani obote shia nɛɛ mli, ejaakɛ shia mɛi ni yɔɔ shia mli fɛɛ, osɔfoi ni amɛhe tse, no hewɔ asumɔɔɔ ni akɛ muji kpɛtɛɔ amɛhe. Ŋmɛnɛ lɛ akɛ okase nii, mi hu mikase nii. Wɔbaagba Nuumo naa fioo. Nuumo, bianɛ, oha ni wɔle akɛ Ju ni ka wɔhiɛ, kɛha Jufɔ kɛ Shɔ fɛɛ, ŋshɔ bulemɔ kusum ni yɔɔ. Kɛ agbɛnɛ ona, mɛɛ kusum kɛ mɛɛ kusum ni tsa nɔ ni shia nɛɛ feɔ? Wɔyɛ kusum ni tsa nɔ ji kɛ ŋshɔ bulemɔ time shɛ, kusum ko yɛ pɔtɛɛ ni afeɔ. Shi jeee nɔ fɛɛ nɔ manyɛ mikɛba board. Ejaakɛ bei pii mɛi pii nyiɛɔ ni amɛkɛɔ akɛ shia kɛ wo, mile, mile. Kɛkɛ amɛ kɛ amɛkwɛ TV lɛ pɛ, mɔ wiemɔ nɔ, kɛkɛ lɛ hu eyatsa nɔ akɛ obɛ nilefeemɔ. Aloo okwɛ history ni aŋma yɛ wolo lɛ mli, onako history aloo nɔ ko shishi kɛkɛ ogbaa feemɔ ni po ŋma. Ona nii ami, shi kusum ko yɛ pɔtɛɛ. Ni lɛ hu nakai kusum lɛ, kɛtsɔ ŋshɔ bulemɔ nɔ, wɔ pɛ wɔfeɔ. Wɔ pɛ wɔfeɔ nakai kusum lɛ kɛha Nuumo Laa Kotey Aduawoshi. Wɔ pɛ wɔfeɔ nakai kusum lɛ haa wɔ. Ni kɛ wɔfee nakai kusum lɛ, afeee lɛ shwane, afeee lɛ leebi, afeee lɛ gbɛkɛ, afeɔ lɛ nyɔɔŋteŋ. Ashaŋ. Ni jeee mɛi kɛkɛ yaa. Kɛ wɔŋtsɛ ji bo, wɔŋtsɛ ji bo hu lɛ, wɔŋtsɛmɛi hu lɛ, jeee mɔ fɛɛ mɔ baa nakai kusum lɛ shishi. Ayɛ owa mli bii blema. Jeee mɛi, mɛi ni ale amɛ jogbaŋŋ, ni ale akutso ni amɛjɛ, wɔŋtsɛmɛi kpanaa kpanaa. Ona, kɛ Rɔmɔi kpanaa kpanaa, amɛ pɛ amɛbaa. Ni amɛbafeɔ nakai kusum lɛ yɛ Osama Tso shishi. Shi kɛ amɛmiifee, akɛni Nii Aboo ji mɔ ko ni Aduawoshi kɛ ŋshɔnaa nitsumɔ lɛ ha lɛ, akɛ emɔ ŋshɔnaa mli lɛ hewɔ, eyɛ nakai kusum lɛ mli ni atsuɔ. Nuumo, wɔle akɛ be etee ni wɔle akɛ kusum lɛ nɔŋŋ hu nyɛfee kɛyaa, ni wɔ ni wɔfite obe lɛ, wɔbaabi akɛ oyɛ naagbee shɛɛ ko, oyɛ sane ko ni otaoɔ ni okɛ maŋbii lɛ awie aloo shɛɛ ko ni okɛbaa maŋbii lɛ? Yoo, maŋbii fɛɛ, wɔmiida mɔ fɛɛ mɔ shi, kɛ mɛi ni nuɔ wɔhe ŋmlɛtswaa nɛɛ. Ejaakɛ mɛi komɛi yaa ni nɛkɛ shia nɛɛ, amɛnuko wiemɔ dã. Wɔbaa wɔwie, wɔsumɔɔɔ be. Wɔsumɔɔɔ maŋsɔɔtsɔɔ, wɔkɛ mɔ ko bɛ shia fɛɛ shia wɔyaa jɛmɛ. Shi moŋ wɔkusum ni aba, ni Aduawoshi shia wɔkɛ wɔfeɔ, wɔnɔ kɛ eshɛ afi lɛ, wɔfeɔ lɛ pɛpɛɛpɛ. Wɔkɛɛ maŋbii fɛɛ akɛ, mɛi ni po ba ni amɛbaje shi shia, amɛ po amɛtee. Aahu wɔ mɛi ni eshwɛ wɔnyɛ wɔya. Wɔ amɛha wɔsumɔ wɔhe. Koni blema ko shihilɛ ni ahi, ni obaanyɛ oya shia fɛɛ shia oyaye nii yɛ jɛi. Obaanyɛ oya shia fɛɛ shia oyanu nu yɛ jɛmɛ, oyaju ohe, oyawo, aha bo kamɔ ohe oka. Ni nakai shihilɛ eba nɔ. Ni wɔ fɛɛ wɔhi shi ekomefeemɔ. Oo, wɔkaji yɛ mli. Wɔ fɛɛ wɔkɛ eko wɔkafata wɔhe. Shi akɛni Nyɔŋmɔ bɔ wɔ, gbɔmɔ adesa ji wɔ. Shigbeemɔ yɛ mɔ fɛɛ mɔ he. Kɛ ona akɛ ogbee shi, onyɛmi hu ele akɛ lɛ ebaafee mɛni? Ebaawo onɔ. Ni wɔya hiɛ oo. Mɔ fɛɛ wɔhi shi yɛ toiŋjɔlɛ. Nyɛyiwaladɔŋŋ. Yoo, Nuumo, bo oyiwaladɔŋŋ. Kwɛlɔi kɛ sumɔlɔi, biɛ ni wɔkɛ nyɛ baawa. And wɔshi Nuumo nɛɛ wɔshiko lɛ, ejaakɛ be kroko mli lɛ, wɔbaaba ekoŋŋ ni wɔkɛ Nuumo baaba gba sane. Tamɔ bɔ ni ŋmɛnɛ wɔkɛ lɛ egba sane lɛ. Mi ni mibaye otsiamɛ nɛɛ, atsɛɔ mi Maku, ni okwɛɔ wɔ yɛ Ribi TV. Likemɔ, subscribemɔ, ni oshare. Mɛi ni leee lɛ, ni amɛ hu amɛle. Mɛi ni nako lɛ, ni amɛna. Yoo, bɛ wɔkɛɛ tswa ni omanye ajɔ, abla nyɛ.